Tunggu. Ajam, Ajam, itu HP. Apa? Video. Sabar. Pakai tilang HP. Mau ini? Mama ila-ila pito. Wala ba diyang sekarang? Kan boleh buat sehat ya. Magulali. Magulali ti ma 3 minggu ma normal. Boleh aku atabe ti ma tumegi. Ya kan memang atas, dia berkata dia kan memang. Nonggolo ai. Masa dia nga'ami mate yo. Ngomia di mana salah on? Nah. Kan tadi. Dia mau di panau nama. Mandi. Oh. Isya, Isya. Dari Isya. Dari Isya. Isya 4 rakaat. Subuh 2. Magrib 3. Usalli fardal Subuh. Subhi. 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 Rak'ataini. Rak'ataini lillahi ta'ala. Kasih dekat muka itu, Kak. Satu kali ini aman. Iya. Nah, cuci muka. Cuci muka. Ada kari air dia. Toilet meta. Pipi. Mami, minta air minum. Zahra minta air minum. Ma bo minggu-minggu lagi. Ma bo minggu-minggu lo mato. Padahal sih. Nah. Gosok di muka itu. Gosok di muka itu. Gosok ke sana. Gosok, gosok. Gosok. Gosok mau di muka. Kalau ada putih, nanti aku. Mau minggu-minggu lah. Mana air? Jangan punya, langsung talan. Langsung talan, Nou. Ya, tidak mau muntah, tengok. Ke sana sekali Bekas panas itu. Satu kali. Talan, jangan. Talan. Bismillahirrahmanirrahim. Talan satu kali. Talan. Talan. Kasih habis ke sana. Sudah, almamu sudah, Niki, sudah. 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 Oh, bocor lambat. Majili lulu lo ma ai putih. Pengantin baru. Siaran dong semua waktu pengantin baru. Gatal. Coba ulang. Pengantin baru. Wah, olo main itu ulu. Wah, ini kok sila main ita ini. Salman beres. Oh, hula, Nou. Paling insya Allah ini semua. Oh, ini tap, Mas. Enggak mo tolong liyo. Siapa tahu dia belum pasti yang kedua pon. Lapatao ma diliya buat ai. Dalam simpanan dulu. Ada rezeki. Alhamdulillah. Dia ini, Pak. Dalam boleh talamu. Boleh otalali. Ini. Gaga? Gaga. Boleh otalamu, wal. Main motif asal-asal. Dia mau mengatakan apa? Dia apa dia katakan? Ini buah lo ini, ini. Pisang. Kasih habis. Kasih habis, ya. Kasih habis. Ini. Muda. Muda? Gaga, ya? Mas pul saja, Nou. Kasih habis. Baru ini, pengantin baru. Ini kelapa tidak suruh makan padi ya? Mo gigi itu. Mau tanam itu, mau tanam. Mo gigi ini kelapa. Oh, buat dia bisa makan. Sudah, Uti. Ma ini makan. Bo dia makan. Oh, dulu dia ma tanggu-tanggu tali, Uti. Diila tio mali mongoli. Oh, kita memang mau tahu talu. Sekarang di sini nak itu, Mas. Iki mandi di kamar mandi, saya. Iya, aku mau mandi. Oh. Mandi saja di sini. Tuh, aku titip saja. Mandi di sini. Ti pengantin baru tak begitu. Bagaimana perasaan Anda jadi pengantin baru? Bahagia. Bahagia. Bahagialah. Bahagia terasa. Hah? Tidak berpincik? Hah? Kasih tunjuk, Kak. Mita, Riko, Bapak di sini. Umur dulu. Tidak terus. Di luar kamar ya? Di luar kamar apa? Kamar ini kamar di dalam tas yang ini, dalam tas yang ungu. Ini mela mai anu pe, pende ma jabo polisi ke lampung mela mai. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا، لا إله إلا، لا إله إلا، لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا. Tata Zahra ini. Tata bilang sama kayak nanti aja tidak. Wih. Hilamola, kaki polio ngapain? Mari jo. Apa dulu bagi? Mari to ti ambil ada panggil kan? Mo bafoto nanti aja. Tahan dulu. Kamu palipa lio? Mau pakai sarung tadi. Ata? Alo, apa enggak? So cewek. So cewek ti Tata. Cewek ti Tata. Nah, cewek ti Aba. Cewek. Pak Mantri Odi. يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أستغفر الله العلي العظيم، أستغفر الله العلي العظيم، أستغفر الله العظيم. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد رسول رب العالمين والطاهر الأمين. وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وشفيع النبيين. وسلم على سيدنا محمد أكرم الأولين والآخرين وحبيب الله المتين. اللهم صل وسلم على محمد. Tahan dulu, satu dulu. Satu kaki tahan dulu di situ. Di tengah, di tengah itu, di tengah. Taruh. Nah. Kanan, kanan. Tahan, tahan dulu, tahan. Tahan, tahan. Satu kali, satu kali lagi. Oke. وسلم على سيدنا محمد ملك السماوات والأرضين والأصحاب الطيبين. وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وإمام الحرمين. وسلم على سيدنا محمد سر القبلتين وحجة الله على الخلق أجمعين. وسلم على سيدنا محمد الذي هديت به الظالمين وشهيد الأنبياء والمرسلين. وسلم على سيدنا محمد أفضل أهل السماء والأرضين في الملأ إلى يوم الدين. وسلم على سيدنا محمد المصلي في قاب قوسين ونور السراج. وعلى سيدنا محمد عبد العابدين وأشرف المخلوقين. وسلم على سيدنا محمد أكرم المكرمين وسيد السيدين. وسلم على سيدنا محمد مالك الدارين وسراج الدنيا والدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الملك المكين وأكمل الكاملين. وسلم على سيدنا محمد أشرف الأشرفين وأصلح الصالحين. وسلم على سيدنا محمد أصدق القائلين وأصفى الصافين. وسلم على سيدنا محمد أعظم المعظمين وأحكم الحاكمين. وسلم على سيدنا محمد أعلى العالمين وأحمد الحامدين وأعرف العارفين. وسلم على سيدنا محمد سيد الأرض العاجبين وسيد العالمين وسيد الحالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد السالكين وسيد المقربين وسيد الذاكرين. وسلم على سيدنا محمد سيد السائلين وسيدنا محمد سيد المنذرين وسيد الطائفين وسيد المناجين. وسلم على سيدنا محمد سيد العارفين وسيد الزاهدين وسيد الراكعين. وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين وسيد الموحدين. Pesan aja, Mas. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجربين وسيد المخالين. وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين وسيد الناصرين. وسلم على سيدنا محمد سيد القانتين وبيوم هذا إلى يوم الدين. وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أشرف الطاهرين. محمد يحب المساكين ورحمة المعترين. وسلم على سيدنا محمد عدد الأحياء الميتين وعدد الموقنين. وسلم على سيدنا محمد غوث المطهرين وأول المبعوثين. وسلم على سيدنا محمد أول المحمودين وأول ناصر المسلمين. وسلم على سيدنا محمد زين الدنيا والدين وقاتل الظالمين. وسلم على سيدنا محمد عدد العالمين وعدد العاملين وعدد الصابرين. وسلم على سيدنا محمد عدد الشاكرين وعدد الجاهلين وعدد التابعين. Buang dengan marah sih. Duduk di situ, pinggir papat tuh. وسلم على سيدنا محمد وعلى إخوانه المرسلين ومجيب السائلين. وسلم على سيدنا محمد ناصر الملة وقاهر الطاغين. وسلم على سيدنا محمد الأسد المسعود وخاتم الخاتمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الفائزين وسيد المتقبلين. وسلم على سيدنا محمد سيد المتصدقين وسيد البارين. وسلم على سيدنا محمد سيد الطائفين وسيد الصافين. وسلم على سيدنا محمد والأشرف الموحدين وعلى أمته أجمعين. اللهم صل وسلم على مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Oke, guys, ada sunat, guys. Bapak Odi, guys. Pak Mantri Odi, guys. Bagitu, Nanu. Oke, guys, ada sunat tidak manangis, guys. Bagitu. Ya, ini. Halo. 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 Ajam ada sunat, guys. Bagitu, guys, guys dang. Eh? Kenapa? Oh. Enak pokoknya ente. Coba kasih lagi, Bang. Ya, tapi jangan dulu di ujung, bukan di ujung, di ujung. Masih mau maju kamar ti Nopin? Jangan dulu di tengah, Pak, di ujung kursi. Ini saat kameramen sibuk sekali. Sini, Mama, ya. Taruh kapala ka sana, Mama sih. Iya. Ibu-ibu bagitu dang. Iya, oke, tahan. Iya. Jang talalu bamudung, kase ka muka. Jang talalu ba ka belakang. Lagi. Iya. Kapala angka. Iya. Cewek ti Tata e. Kakak ade ini ada bafoto. Oke. Lihat sini. Kakak ade. Dia pada tahu sama muka. Awas dulu, sorong dulu. Lihat sini dulu. Lihat sini, ya. Tahan. Satu, dua. Tunggu. Kita lagi tahan. Oke, boleh tuh. Air, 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 air. Itu sedotan ti Cici itu. Masih sakit, masih sakit. Tidak sakit, tidak sakit. Laki-laki menangis. Minum air, minum air. Soalnya hemopolele boleh hem bihe lio dah. Kan beda orang bakasi tau deng orang babibir, beda. Ini babibir deng bakasi tau lagi. Gaga, tenang, gaga, dia mau capat bae itu. Sebentar ini sempat ke jalan. Sama di kamar ini celana sunat itu yang mana? Baru minum obat, habis ini minum obat.